Lĕ đa Trung Quốc dua ñu ană ta lĕ ană anŭn lah. Trung Quốc dua ñu Nhật. Tơnŭn. Ta ngă hrup lĕ Trung Quốc lĕ jing ta hmâo ƀing ta lah. Yua bruă anai hmâo ñu pô bruă anai. Trung Quốc ñu djai pơblah. Pơblah anai gơ̆. Ƀu Nhật. Ta anai lĕ, quốc tế đeh. Tơlơi bruă ngă ta ư đeh. Ơi khua ta mơčăm. Čang mă abih bang tơlơi soh Yuan đeh. Ta thâo kuai. Tơlah wơ̆n. Tơlah mă bruă ta. Tơlah lŏn mă bruă ta anŭn. Lŏn ia ta, lŏn čư̆ ta. Anŭn yơh ta ñu mă anŭn lĕ, di ñu đon lĕ ki kuai kamra lĕ. Anŭn yơh ki pơdah pơkŏp. Anŭn yơh jing tơlơi mă bruă amăng lŏn čar ta, ta thâo pơkŏp, thâo rơngun. Anai yơh jing tơlơi mă bruă anai, jing quốc tế ñu čang kơ ƀing ta. Mă bruă anai tơlơi anai đeh. Ñu ƀu brơi mă bruă amăng pap drang. Pap drang ta ƀu hmâo. Truh čơtĭ đeh, jing quốc tế ñu pơkra mơ̆n. Ta ngă hiư̆m pă sa pran jua. Ta ngă hiư̆m pă Yuan klin, ta Hà Nội ñu. Ta ngă hiư̆m pă ană neh ta lĕ mơ̆ng lĕ ngai pô. Ta ngă hiư̆m pă ană neh ta, ană čô ta. Ñu, anŭn lah, mă bruă ñu pô. Xây dựng kinh tế ñu pô. Anŭn jih jang ta. Ta ƀu thâo ôh, tơlơi pơmĭn anŭn, jing lĕ hiư̆m pă. Tui sa tơlơi pô ta djai lĕ. Jing ană neh ta dơ̆ng, arăng tŭ juă ngă sat dơ̆ng. Ƀu glăm hloh kơ ta tơdip dơ̆ng. Yua anŭn. Anŭn yơh či ta thâo pơmĭn. Amăng tơlơi juă. Tui ta. Mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh kơ Yuan. Tơlơi soh kơ Yuan, pô pơdjai kơ ƀing ta. Lŏn kơ ta, pơdjai kơ ƀing ta. Lŏn kơ ta. Ană krư̆ pô ta. Yuan. Lŏn pô ta, ñu mơ̆ng kơ pô ta ñu taih ta pô. Yua ta thâo bruă anai, ta thâo pap ană neh ta, ană tŭ, ană čô ta, ană čĕ ta. Pơdjai, Yuan klin ñu pơdjai. Ta thâo ta mă bruă, abih bang kơ ƀing ta, ta pran jua. Ta bĕ mơ̆ng tơlơi soh kơ Yuan klin. Brơi pô quốc tế đeh. Quốc tế, sa pơkra ƀơi kơ ƀing ta. Quốc tế, ñu thâo čĕ pơ ta. Arăng nao pô quốc tế, arăng nao pô quốc hội, arăng mă bruă. Abih bang mơ̆ng ñu, abih bang pran jua arăng. Arăng brơi, mơ̆ng jơpŭk lĕ pơ Hà Nội. Anŭn yơh, či ta thâo hluh tơlơi mă bruă anai, tơlơi yom pơphan. Yua hơget tơlơi yom pơphan, ta mă bĕ tơlơi soh Yuan. Brơi pô mơi mơi brơi pô, ơi khua ta. Ơi khua ta yơh, pô pơdah, quốc tế, quốc tế yơh, pô kơnh. Lu mơta tŭ juă ngă sat Yuan klin, tŭ juă ta. Jing quốc tế, ñu sắp xếp ta lĕ. Bruă anai, yua mơ̆ng quốc tế mơ̆n ih kâo, kâo ƀing ta, ngă anai. Jing ta ƀu ngă tui ôh. Ta ƀu thâo pap ôh ană ta, ta ƀu thâo pap ôh ană neh ta, ană čô ta. Ta rơkeng lĕ ană ta, ană rơkeng lĕ čô ta. Ta ƀu thâo pap lĕ, ta tơ̆ng kha lĕ, ta tơ̆ng djai lĕ. Dŏ lĕ ană neh ta, ană čô ta, ƀu hmâo lĕ jah lŏ jik ñu, tui sa tŭ. Tơdơi, ƀơi anăp anai. Yua anŭn. Jing ta thâo pơmĭn, lĕ bruă anai tơlơi yom. Kơ ană ƀôn sang ta. Tơlơi yom, sang anŏ ta. Anŭn yơh yom tơi. Kâo ră ruai anai, tơlơi kâo kơƀah mơ̆n. Tơlơi ră ruai. Jing, kâo pơčih tui anai lĕ, tơlơi ră ruai kâo.